जय भवानी, जय सेवालाल। तम देख रे छो RB नायक TV बंजारा यूट्यूब चैनल। मार नाम छ रामजी नायक पवार, घमिया नायक तांडा, गाम मुनगेपल्ली, तालुका नारायणखेड़, जिल्ला संगारेड्डी, तेलंगाना। 6 तारीख, 4वा महीना, 2026 साल, बेताळू महाराज मंदिर तीन वार्षिकोत्सव पूजा निमित्त भजन कार्यक्रम। कार्यकर्ता शांताबाई रामदास राठोड, गंगाराम तांडा, गाम खरजगुत्ती, तालुका नारायणखेड़, तेलंगाना। गुरुर देवा, गुरुर जेता, गुरुर मारी सामकी माता, गुरुर साक्षात परब्रह्म, तस्मै श्री गुरुवे नमः। अलंकावती मा भूमी पुण्य पवित्र, तेथे नांदतो ज्ञानरा सुपात्र। तया आठविता घडे मा पुण्य राशी। वा, वा। नमस्कार माझा श्री सद्गुरु ज्ञानेश्वरासी। पुंडलिक वरदे हरी विठ्ठल, श्री ज्ञानदेव तुकाराम, पंढरीनाथ भगवान की जय। ज्वालामुखी जगदंबा देवी की जय। जगद्गुरु सेवादास भगवान की जय। बाल ब्रह्मचारी तपेश्वी रामराव महाराज की जय। दीक्षा गुरु प्रेम सिंह भगवान की जय। बोल रे भाई नागेश्वर महाराज की जय। तमाम बैठे हुए माता पिता, भाई और बहनों, वाह, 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 वाह। गंगाराम नाईक तांडा। एक नंबर। ए सुंदर वस्ती रे माई आजेरो कार्यक्रम संपन्न वेरोच। हा, हा, हा। सारी दनेरो अन्नदान, अब लागलीच भगवानेर नामेरो चिंतन छ। छ, छ। ए भगवानेर नामेती। हा, हा। महात्मा केगे, कब के बिछड़े कब मिले, कब मिलावे राम। कृपा हुई रघुनाथ की, जब मिले कला गो तुम हम। कोनी का? हाव। काईतरी सेवाभायार कृपा छ। कृपा छ रे। सहज। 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 हाव। एक निमतेती, गुडी बांधेर निमतेती म कामे ना मिले चाहत। कामे ना मिलो। अब यूट्यूबेर माध्यमे माईती तम मन ओळख रे कोनी, पण यूट्यूब काढन जना देखियो लोहारो गणेश महाराज कुणसे जको सेन कळ जाय, कोई देख मेले वे, कोई न देखे वे। हा, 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 हा। या मुकाबला फिकाबला करन करन कटाळगो छू म ये। हाव नी। तरी मारे नशिबेन वो आवचच। हाव। कोनी का? वा, वा, वा। शब्द शस्त्र आहे, जपुनी वापरावे। बोलतू बोलतू शब्द हुक जाय, आंग पाच वेजाय। हा। बेटेजेन केनी दुःख वेजाय, करताणी अबेताणी सुंदर आसो गायन किदी हरिभक्त परायण बंजारा। बुलंद तो बुलंद आवाज। वा, वा, वा। बंजारा समाजेर गायिका, हा, हा, बंजारा समाजेर बेटी, वा, वा। बंजारा समाजेर भेन। हा, हा। हमार सावित्राबाई सुंदर असो भजन सेन संभळाई। वा, वा, वा। वस तरीकाती आबेलगु बोलो जेको हमेन प्रेम देवाळो कनेती, समंदर काढेवाळो हरिभक्त परायण। हा। मारे मोटे छोरा आवडा छ, पण अब मन बापूच केवणू लागे, स्टेज वसोच। वा, वा, वा। सुभाषजी महाराज सुंदर असो कार्यक्रम किदो। हा, वा। अब हमार कनेती प्रेम देवाळो हमारो मोतीरामजी महाराज। हा। ये हमारे वत आमेलेच, म वंदुर वत आमेलो छू, ये कारणे स्थळेती म ये जागे प आवगो छू, प्यारे भाईयो। वा, वा। कोनी का? हा, वा। कसो वात कस सकू रविला? हा, क बापू क। दंडे परो आंबा। हा। आणि समुद्रेरो नोळ। आणि घाट कना पडच? आचार घाले टेमे। आज राम नामेर आचार छ। हा, वा। आज जर कोई महाराज लोक वेगे वे, म केरी ओळखूचू, केनी ओळखूनी, हा, वा। केरी नाम लेगे वे, रेगे वे तो सेन नतमस्तक वेतो हुयो मारे छोटे से कार्यक्रम की शुरुआत करेवाळो छू माऊली। हा। कारण, हा, कतीतरी भगवंत, हा, हा। नामासी कीर्तन साधन पै सोपे। तील ते पाप जन्मांतरीचे। मनक्यारो उद्धार वेतो वे। वा, वा, वा। मनक्यान सत्संगत घडती वे। हा, हा। मनक्यारो अवगुण जान सद्बुद्धि लागती वे तोच भजन छ। खरे छ। कारण आजेरो कार्य, हा, ये गंगाराम नाईक तांडेर माई छ। वा, वा, वा। कोनी का? हा, वा। म ज्यादा बोलेवाळो कोनी, वेळ ज्यादा लेवाळो कोनी, दीज महाराजेर नाम छ, पण वो काई छ मालम छ? हाव नी। बारक्या बारक्या छिचार रमते ते आंगड्या, आंकी मिचन वोन केते ते हम, हमार ओडी काई कच? हा, वा। जपी जपा, तमार ओडी काई कच को? हा, वा। वोम एक डोम कावळा उभर जाव, जूं मन डोम कावळा न हुप कर मेलेच, मन ज्यादा काई आयेनी। मस्त डोम कावळा छी तो। कोनी का? हा, वा। वीणा वाळी। आदो, आदो भरोसा। तारे। चराचरी मुशवळ आदि माया शक्ति जगत जननी मातोश्री। हा, हा। सुख के तो सब साथी, दुख में ना कोई, दुखे माईती पार लंगावाळ तू छी। वा, वा, वा। तार भरोसेर उपरे हमार बंजारा समाजेर गाडी छ। छ, छ, छ। करता हरता तू छी। हा। चालता चलविता तू छी। वा, वा। कोनी का? हा। तारे बिगर पत्ता हलेनी, पत्ताज हलेनी। का हलेनी मालम छ का? एक वाट लगाड दिनो। हा, हा, वा। बंजारा समाजेरो। वा, वा, वा। करता करविता, चालता चलविता परमात्मा। हा। सेवादास माऊली, तार नामेरो भजन किदो। किदो या किदो। माऊली। ए माऊली। भजन किदो। किदो रे किदो। आज, हा, तांडे तांडेर मई, काना कोपरार मई ये तीन गुणेरो वाजा। तीन गुणेरो वाजा। चालूच। कोनी का? हाव। अब कोई लोग ढोलकी लेन हिंडे। आजी जराक्षण हलकी ले ना आवाज। कोनी का? हाव। पण खरो जर भजन विये, सेवा भायारो तो हाई वाजा छ मारो। तीन गुणेरो वाजा। कोनी का? हाव। कूण वजायो? कूण वजायो? कत? सरसी खोळार माई वजायो, सरसी खोळार माई। वजायो। सेवा लाले री दवाई खाए वाले री भलाई रे को। ए को मारो बनिया। ए।नारिया लोग दुनिया रे। सेवा लाले री दवाई खाए वाले री भलाई रे को। अजन हरद करिए सारी। करन भजन केरोच, मरावे पण कीर्तिरूपी उरावे। वा, वा, वा। मनक्या, हा, आज आईची चले जावाळोची, नाशिवंत देह जाणार सकळ। आयुष्य खातो काळ सावधान। भजनेन परमाण छेनी न काई कोडा घालते हिंडोचो राता। अरे, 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 रात घण छ आजी, थाम जरा। ई चुकीडा मा हात घाल मत। ए छोरा, सेवा लाले री दवाई। खाए वाले री भलाई रे। ए, वाह मेरे भाई, वाह बेटा। अरे, हरी गंगा न रोक दीना। दूध परेरी मलाई खाए वाले री भलाई रे हो। मारो बनिया। वा भाई वा। केन केऊं भाया। केन केऊं भाया। बाई के लागी। हा। बाई के लागी। याडी बाप गुणवान चावच। हाव। जना बेटी बेटा धनवान जलमच। शाबाश। बेटा धनवान चावच। बेना, बेना। जेर घरे मा सुसंगती सदा घडो। सुजन वाक्य सुजन वाक्य कानी पडो। आचेर बोध, आचेर संस्कार, हा। आचेरो राणीमान। हा। जना असो स्टेज घालचू। हाव। वो भगवंतेर नामे पाजेर पंगत चालू छ। हा, हा। कसे सारू? कसे सारू? ई मनक्या चले जाय। हा। मनक्या लार कीर्तिरूपी उर जाई चाय। हा। सेवा भाया आयो। वा, वा, वा। चलेगो। चलेगो। रामराव बापू आयो। चलेगो। तम हम रेवाळ छा काई? कोनी रे। असो कोई पाटो बांधन रो कोनी। हा, हा। राम आय राम चलेगो, कृष्ण आय कृष्ण चलेगो। वा, वा, वा। पांडुरंग आयो, पांडुरंग चलेगो। चलेगो। सामकी याडी आई। चलेगी बा। एकच याडी। हा, सामकी याडी। सारी प्रांतेर याडी बणगी वो। सारी गोरमाटीर याडी बणगी। हा, हा, हा। कोरी कोरेर याडी बणगी। वा, वा, वा। कतीतरी मरावे पण कीर्तिरूपी उरावे, केलागो। लार उरे सारू नाम छ। हा, वा। प्यारे भाइयो, हा, हा। गणेश महाराज, हा। कतेरो? लोहारो। मन कोई ओळखरे न कोई ओळखरे कोनी। कशेन ओळखे अतरा गोरेपणेन? गोरो छेई तो काई काळो छूं काई बे? काई के दिनो कर महाराज, हा नी, देखो नी माटीर कलर तो देखो, तम कशेन अंधारे मा लाबे तम नु। हे? हा नी। वतरा काळो छूं काई महाराज? छे सात लाईट चले जाय तो महाराज, फक्त कपडा पर्यंत ओळखणू लागच तोना। अरे, यूट्यूब चॅनल उपर ई, हा, मारो भाई, हा, आर के बंजारा। वा। आर वी नायक बंजारा। वा, वा। टीवी यूट्यूब चॅनल। हा, हा। समोरचा पेलो कार्यक्रम छ भाऊ, मारो कार्यक्रम तो भक्कम तू देखवेलो छ, मन आशा छ। हा। कार्यक्रम तो आयेज वाळो छ। वा, वा। पण मनक्या कतीतरी शिल्लक उरे सारू अतरा रातो रात मोबाईल लगाडन आंकीन नींद छेनी जु जर एक कार्यक्रम भरन छोडच। हा। आज हाई कार्यक्रम विश्वेर माई जावाळो छ। बराबर। कोनी का? हा। पण मनक्या आचो काम करेन चले जावा। वा, वा, वा। शिल्लक उर जावा। उर जावा। करन, हा, हा, सेवा भाया ऊ काम कीदो। कीदो। अरे जे मरगो, हा, हा, वोन जीवतो कीदो। कीदो रे। हा? हावा। वडत्यारो छोरा जेर नाम हरी। हा, हा। सांगावतेर छोरीर नाम पारी। बराबर। यतडू मरगो महाराज। जीवतो करेर ताकत ये साधुर माई छ। ये महात्मार माई छ। संत समागमे सर्व भाव हरी। वा, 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 वा। हाव नी? शंभरान मनक्या रेच आहे। रेच आहे। कती कती देखोचु मा। हा, देखेच तू। कती कती? देखेची। पण गंगाराम तांडेम छेनी। छेनी, छेनी, मस्तच। टिक्का करेवाळ घणे मनक्यास। अच्छा, अच्छा, अच्छा। एकांदी जर मारे छोरा सरीको हमारे सुभाष महाराज बोल रहे तो ओन कांई आयनी कस। हा, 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 हा। अरे आयनी तो आयनी। संतोष महाराज हमारो। हा। संतोष महाराजे सरीको नवीन उठरो भी है। हा, हा, जाय तो। ओन सेन आंग ले जाओ आंग। हा, बडायरो काम करा बाबा। बडाव ना। हा। अरे आपण तो घटरेचा। हाव नी। ओन बडावा। वा, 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 वा। हमार मोतीराम महाराज। हा, हा, हा। सेन, केन केन कटाळ के हमारो कुण सांभळ रोज। हाव नी। हम जाहिर बात लोग कस, हा। कतीला ते रोना। हा, हा, हा। काय माटी बोल रो, बडा कटाळा आरो तो म्हणून। हा, मंदिर बांधते बांधते पकड़ लाए के 10 वार। हाव नी। पण सेवा लाले री दवाई खाए वाले री भलाई रे बाबा। गुरु सारू तांडो भरो। आनेरो निवारो। रामराव बापू तम हम देख मेलाचा तांडो तांड भरो गोरमाटी पौरान जर ना आते वियो। तांडेम गुडी बंधाव। मातो टेकेन जागाच सांज प्रभाती नंगरा वजाव तांडेम काळाईनी। केतू केतू सेरे मुंडा चलगो। वा। कती बांदरेचन कती कती पट्टी वर्गणी करेवाळेई खान बेस जारे। मस्तच। हाव नी। आता ठीक छ महाराज एवढे। तम क्यों काडी घालेन गणेश महाराज आए कांई करन। हाव नी। वर्गणी देवतवाळा पट्टी देवतवाळा मनक्या देखन भी दो। दो, दो, दो। दि चार लोकून पट्टी देना के तो परच खा जारेचन उजी पट्टी मांगते विंडरच मंदिर वेनी। आतेर मस्तच महाराज, ये तांडेम कांई मत केस लोक मोकळे भाटाती मारे, घणो पटांगण दिकारोच मन। हाव नी। ओवडे आपणे समचाल जावच कांई भी। तू तो मन केरो तोरा काळो सुकरा। हा, कोनी छेनी करन तो केरो। मग कनाई जाऊनी मन जाणो कांई वतरा घडे नी, कनाई जाऊनी मुंबई चलो गो मा। कशेन गो? कशेन गो म्हणजे मुंबई देकेन गो। हाव नी, ठेकेदार तो तू कती जायची महाराज। तारो कांईच। जनमय काका सरीको हमारे राम महाराजे सरीको मन क्या केरो, अरे महाराज, मुंबई क्या केला गो, हा? महाराज, काका मत केस, तार पगू पडूचू मग। का? ये आंध्राच काय, तेलंगणाच काय? हा? हम भिडेन एके माटीन काका के दिने, महाराज खरो के कांई तू होळी दाड़ हमार घरन चलो। कशेन? हमारे आड़ी कलर लगाड़ेन कशेन? उंदाड़े ते हम काकाच के नी कोनी केरे। हा? करन ध्यान करवा तेन। वा, वा, वा। मनक्यान जर तरेर विये। विये, विये। तो नामेर गरज छ, नामेर। गरे। येती मनक्या वळकाव, येती मनक्या। वळकाव। बापना भेल रोपान बेटाना दुबारी रे, यारी ना उदे धुरी रे। बापना भेल रोपानबेटाना दुबारी रे, यारी ना उदे धुरी रे। बापना भेल रोपानबेटाना दुबारी रे, यारी ना उदे धुरी रे।बापना भेलरोपान बेटाना दुबारी रे, यारी ना उदे धुरी रे। काय गण्यम घोळ घाल रेच बडा कोई कोई। गण्यम घोळ घोळ गो आप। घोळ घोळ छी। बापेन बेलेरो पान। बेटाना। दुबाडी म्हणजे हराळी। एवढी हराळी खडे कोचो, खडे हराळीच कोचो। हराळीच कोचो नी। दुबाडीच कोचो नी। हा, बापेन दुबाडी। बेलेरो पान। बापेन बेलेरो पान। बेटान। दुबाडी। आणि याडीन। याडीन उदेर धुवाडी। कवडा सोंग छ री। हा लोक मारे रे। तिन्ही एकेच घरेर मनक्या। तिन्ही? एकेच घरेर माणस। आणि वंदून बेसेन बी देखनी झोक करणी। अलग अलग झोक। कांई झोक छ? कांई झोक छ? हा। ये झोके सार रात खेळतोस माप तो ना। बापेन नंदी। नंदी। नंदी म्हणजे? नंदी म्हणजे बळद। हा। हा, अनु देत नाना मन बोलतो रे एवढी तू। राम। आओ। याडीना? याडीना। कांई छ बेसेना? वाघ, वाघ। बळदेन वाघ कोनी खाव काय? देखो, आप बळदेन वाघ खा जाव छ। बापेर गळेमा। नाग। वा, वा। बेटान बेसेना उंदर। उंदर। उंदर गला कोनी कांई? उंदर सापेन खाता होता। बाबेन बेले रो पान, बेटान कुमारी रे। निर्गुण निराकार नाम धरतारो। मारो भगवान भरो। धना दे धन वो लगे करी वड़ी रे, बडना हुदेरी धूड़े रे। बाबे न बेले रो पान, अरे ना धुबाड़ी रे, अरे ना हुदेरी धूड़ी रे। पहिले कुठेच नव्हते काही, अवघे उरले शून्याच्या पायी. हा, हा. तिथे एक ढालगज निर्माण झाली, तिने एवढी ख्याती केली. हा, हा. मूळची होती कन्याकुमारी, बाप तिचा ब्रह्मचारी कान्होबा. तेरे तेक लागो। मराठी खरंच। तेरो गण लावरोचो। हा। केरवा लगारोचो, गनिया बेटोच, गनिया हसा बेती रिजो। हावा। बराबर। हा नी? यनी जरी विचारा युट्यूबच कोनी, म तमारी एवढी पहिली बार आयो, याडी तम वाटे। हा। सोनिया गांधी आणि मोदी बोल रोच म वसं माहित कायची। हा नी। म रंगेन भलाई काळो रेद। हा, मस्तची। म उपरेन काळो यू। आपणा माईती धोळो छी महाराज, वोतेती बला मेलेछी, तू हमारो एटीएम छेनी महाराज। कुणसी तांडेम गो तो पिसाच लावाचा। हावा। बाबे ना बेले रो पान, बेटा ना तुम्हारी रे। बाबे ना बेले रो पान, बेटा ना तुम्हारी रे। माझ नाही माया, माझ नाही बापा, माझ नाही गण, माझ नाही गोता।ए भाई बोल।होती पुराणे मालक वोघडी रे, बेटा ना भुदेरी धोडी रे। बाबे ना बेले रो पान, बेटा ना तुम्हारी रे।याडी ना भुदेरी धोडी रे।मज नाही माया,हा।मज नाही बाप, वा, वा, वा। मज नाही गण, मज नाही. मज नाही गोत, हा, हा. मज नाही हात, मज नाही पाया, मज नाही रंग, मज नाही रूप. आणि ऊ म्हणजे पट्ट्याची गनिया। हा, मस्त। पट्टिया। मस्तची बापू। मस्त बला 1.5 फुटे रे ना, आज काई काई चोको सारे। पट्ट्या थांब, जसे एवढे लोक गाडीम बेटेछ। हा। हा। ए, हा। इला। हा। एकच बार छे रे। छे, छे, छे। दाढीर गाठेस तमेन वाटिये। हा। एकांदी कसोरच कोनी, म पेली फेरच। हा। काई क्याळो कोनी, जेर जेर परिती जेर जको बोलिये, म ओतरा मोटो मनक्या कोनी। हा नी। ओतरा ज्ञानी कोनी, ओतरा वाचो उचो कोनी, तमेन जे मालम छ, ऊ मन मालम छेनी। बापे ना बेले रो पान बेटा ना। कारण छो शास्त्र, 18 पुराण, चार वेद, हा, हा। 14 विद्या, 64 कला। कला। कोनी का? कला। आणि 64 कला माईर एक जर आपणेन कळगी। वा, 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 वा। सासीच केरोची, जीवनेरो भलो वच। हा, वेलायत निकळे आवत महाराज। कारण तुकोबाराया भारीयाच के लागो। हा। दिनभर करावे काम, क्षणभर भजावे हरी नाम के लागो। साधू संत केन चले गे। हावा। तरी मानरे कोनी। बराबर। सारी दन काबाड करा, कष्ट करा, मेहनत करा। हा। पण सांजुळा हा, हा, हा। क्षणभर ओ भगवंतेरो नाम ला बापू। नाम स्मरण किदे वा, वा। तो जीवनेरो भलो वच। वच। कोनी का? हावा। अत माळकरी मंडळी बरीचशी अधिकारी। हा, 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 हा। पंढरपुरेन जावाचा। जावाचा। ओज माऊलीन पूछो सुख काई छन, दुःख काई छन, वत काई मळच। बराबर छ बापू। मार सरीकेन खेते मा औत हाकालेवाळे मनक्यान गाम मालम छ, तांडो। हा। छोड देन भार काई मालम छ, वोन काई मालम छ। काई मालम छ। कारण साधूच्या संगती मनोमार्ग गती. आकळावे श्रीपती येणे पंथे, के लागो. ओर पंथेन जायचं ना मार्ग गटावच ज्ञान। कथे सो पूत हमारा, कथनी कथे सो नाती। वा, वा, वा। सारा सार है गुरु हमारा। हम रहे उनके साथी। कारण नामेरो वर्णन करीया, वर्णन। किदे। है. बापू पोरा रे वालो कहा करो पिटालो रुडी रुडी आजो रे. पोरा वालो रुडी रुडी आजो रे. पोरा वालो. पोरा वालो कहा करो पिटालो रुडी रुडी आजो रे. पोरा वालो रुडी रुडी आजो रे. पोरा वालो. भजन करायचा आपुला तो देवकार्य करुनी घ्यावा। येणे विना जीवा सुख नव्हे. आपणेन जर वळकाणी जावती विये। हावा। आपणेन जर वळखतेच विये। विये, विये। एक तो बोली भाषा। हावा। नी तो जेर गाडीर उपराई नाम छ। वा, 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 वा। जय सेवालाल केताणी। हावा। कर्नाटकेर गाडी महाराष्ट्रेम जायद, महाराष्ट्रेर गाडी कर्नाटकेम, तामिळनाडुम, आंध्राम जायद। जायद। ओ गाडीर फुटेप, फुटे लार रेद भाई, आंगेर डोमेप नाम रेद जय सेवालाल कन, आरे गोरमाटीर गाडी छ करन। वा, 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 वा। काई कच? हा, गोरमाटीर गाडी। ओपर काई मत रेद, निस्ती नाम रेद। हावा। जर तमेन हमेन ओळकाणी आवते व्हिये। व्हिये, व्हिये, व्हिये। आणि वळखते जगे व्हिये तर वो सेवा भायार नामेती वळखच। हावा। कोनी का? वा, वा, वा। आता कोई कर्मचारी व्हिये, वाईट मत माने दो। हा। कर्मचारी व्हीआयपी कलेक्टर रेद। रेद। आणि एक पटल्यार घरेर माई। हा। काई रेद? रूम करन रेद। रेद। जेर काम पडच कोरी कोरेर पडिये, आपण पडिये, सेर पडिये। हावा। जना ऊ जतेताणी, जेतुणी पवार साहेब किये, राठोड साहेब किये, चव्हाण साहेब किये, जाधव साहेब किये कोरी कोर। किये। आणि जना ओर रूम बदल जाय नी। हा। ओर रूम बदल। पवार साहेब, ओर जे जना रूम बदल जाय, बदली वेजाय। वेजाय। जना ओर जान कोरी कोरेन पूछो। हा। कोरी कोरेन पूछो। हा. आमचे राठोड साहेब आहे काय? राठोड साहेब आहेत का? ते लमाण्याचं काय, केतच काई किये? ते लमाण्याचं काय? लमाण्याचं काय? जाते चले पण जातीसाठी माती खाणारो गोरमाटी मारो छ, क्षत्रिय गोरमाटी मारो छ। हा, हा। अरे जोर लोई लोईर माई। हा, हा। पल्ले पल्लेर माई लटा लगू जर लोई गोरमाटीरो छ। वा, वा। आई वतन मार सेवा भायारो छ। वा, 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 वा। बराबर। कोनी, म दुसरी फेरेन क्याळो छु, कती कती तमार ओडी छेई काई को? हा, वा। कुक मत। हा, मत, मत। सैलानी एवढी छ क मारा? हा, छे, छे, एवढी छे। छ क? छे, छे। हलके, हलके। एवढी छ महाराज, पण गमत अस। स्वतार तांडरी याडी केरो छू, पिसा सारू। हाव नी। उजे बाई खेलरीच, वोर माटी कच कनी याडी। अरे तार याडी छेनी, दी चार बाल बच्चा असतो न तार घेतली छेनी वेंडो। हा, वा। बराबर। फरक केम पडरोच? हा, वा। फरक केम पडरोच? हा, हा, देख नी महाराज, चक्रेम छाप। आपुला तो देव एक करुनी घ्यावा। येणे विना जीवा सुख नव्हे। गोरमाटीन जर वळकाळे विया। हा, हा। एवढी तो जय सेवालाल का, बांगड्या राम रामच करे ते, आधे राम रामच करेच पण। हा, वा। अरे तम गोरमाटी छो रे, जय सेवालाल को। वा, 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 वा। जे कुळेन जलम मिलेच, वो कुळेरो उद्धार विये। हा, वा। कती तरी मग गोरमाटी छोकरन वळकाळे कताळी चालू भजने रूपे हमारो लालू सिंग जी जाधव नाईक, फतू नाईक तांडा, वंदुर सामुती 101 रुपयारो पारितोषिक आज, धन्यवाद। कोनी का? कारण वो सेवा भायान हाक मारा। वा, वा, वा। बापू पौरारे वाळो। रूढी रूढी आदोरे, पौरा वाळो, रूढी रूढी आदोरे, पौरा वाळो। धुड़े रे सीधा बलाना। काकरी री झांजवोन, बाटारो नंगाराव जाय वाळो। वाळो, काका टाळो, रूढी रूढी आदोरे, पवारा वाळो, रूढी रूढी आदोरे, पवारा वाळो। असो साधू जगेम छेनी, ना भूतो। हा, ना भविष्यती। लार वियो कोनी। हा, वेवाळो कोनी। अंग वेवाळो कोनी। हवा। कोनी का? वा रे वा। तीन काळेम जर वाजा वाजरो विये। हा, हा, हा। तो सेवा भायारो। हा। चेन पानेर थाळी वजातो आवच। वजातो आवच। काकरीर झांज बणातो आवच। वा रे वा। भाटारो नंगारा वजातो आवच। हाव नी? असो छ? छेनी रे। रामायणेम छ? छेनी। हरिविजयेम छ? छेनी। पद्म पुराणेम छ? छेनी बापू। छ कती हाय? हा, हा। हाय जर वाजाच काढो भिये। हा, संत श्री सेवालाल माऊली। कोनी का? हवा। ज्यादा वेळ ल्याळो कोनी, तीन दिंडी छ, म बी बोलतू बोलतू भकोम काई बोल दियो। हवा। 100 वरसेरो डिपो बसार मेलो, बना लाइटेरी चार्जिंग कर मेलो। 100 वरसेरोटी पसार मेलो, बना लाईट नी चार्जिंग कर मेलो। जाधव नागलगिद्दी तांडा। हमारे जाधव साहेब नागलगिद्दी तांडा, लक्ष्मण काका मारे, वर सामती 21 रुपया पारितोषिक आहे। धन्यवाद। चालू कार्यक्रम सुरुवात छ। RV नायक बंजारा TV यूट्यूब चॅनल तेलंगणा, ये हमारे भाऊ सामती सुद्धा 51 रुपया पारितोषिक आहे। वो दुनिया खाती तो आदिमाया शक्ति। हा। दीन दयाळा म्हणून दुखेर डुंगरे माईती सुखेर सागरेन माया प्रपंच नेस देऊन अशा मानूचू। हा, हा। करण, हा। 100 वरसेरो डिपो बसार मेलो, बना लाइटेरी चार्जिंग कर मेलो। कुळसो डिपू महाराज? हा, वा। कुळसो डिपू? टाइम जना छे दोपेर। दोपेर है। निरंजन के बाला। ले भाई बोल, बंडे, शाबाश। निरगुळे रे उत गिर, वरवून जोडा जोडी कर मेलो बना। राम, दुसर फेर आय न आय, काई लेणो देणो छेनी तर। हाई मनक्या जन्म 100 वर्षेरो डिपू छ। हा। आय, आय ना आय काका, अबू बेटे जर मने बोले दिये कतो बोले दिये। हा। कोनी का? वा, वा। पण हातेन हात घसन देख, गरम वरून वच। वच। येन कोणसी टावर छ? छेनी। येन काई अर्थिंग छ? छेनी रे। येतीच लेणो देणो छे नी। 100 वर्षेरो डिपू बसार मेलो। हा, बना लाइटेरी चार्जिंग कर मेलो। कोनी का? हा, नी। कतेती? कतेती? हा? हा, हा। कतेती? हा, हा। निरंजनेती खेचो केबल। वा, वा, वा। तीन तारे लगायो जोर, रजगुण, तमगुण आणि सत्वगुण। निरंजनेती खेचो केबल, हम पायरान हुबो तारे पुटेला रे। कालर पकडेन हेड बसार नाकी। आळो आला, आळो आला, गोता जरे कारिया। राम राजी रे दिली वासिया। आए सरो कतरी गावे रे हो रे। आबी ताणी वेगी सेवा बेटे हुए याडी बाप, भाई भेने चरणेमा अर्पण करताणी मोतीराम महाराज नागलगिद्दी, इंदूर समती 101 रुपयारो पारितोषिक आय। धन्यवाद। चालू कार्यक्रम ना बालसिंग महाराज नागलगिद्दी, ये हमारे दोई गुरु माउली सामती 101 रुपयारो पारितोषिक आयो। मारुति महाराज नागलगिद्दी, वंदूर सामती 51 रुपयारो पारितोषिक आय। धन्यवाद। चालू कार्यक्रम में टाइम बाबा स्टाफ। जय सेवालाल, जय सेवालाल, जय नैसर्ग। गणेश महाराज कत, लोहा महाराज आचो गायन कीधो करन। इस भीत को 10 दरवाजा, बीच पवन का खंबा। वाह, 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 एक नंबर। आवता जावता किसी ने दिखाए, यही बड़ा अचंबा। ई कत बेटो तो कोई केनी दिखाए कोनी। अरे वाह। हमारे गणेश आचो गायन कीधो करन हमारो रेवाळो गेमा नायक तांडा सरपंच साहब वर सामती 51 रुपया। मवरेला रीति सकरू नायक तांडा रेवाळो मायनेळी मारे सामुती 51 रुपया। गणेश महाराज, एन देरो तू गणेश महाराज, आती ने दूसरी बारी माय हमती सामने जाया। लेवण को।